Yoo, wɔnyɛmimɛi ni kwɛɔ Teshie Plug lɛ, ŋmɛnɛ wɔba nyɛ gbɛ nɔ eko, ŋmɛnɛ wɔyɛ lɛ fɔŋ ko shi wɔkɛ good news yɛ. Mɔ ko baabi akɛ mɛni ji good news lɛ. Kɛ ohi Teshie kɛtsɛ, ona, ohi Teshie kɛtsɛ ni ojɛ Twiblɔ kɛya Gɔnɔ school lɛ, ojɛ Yomo Specs kɛba Gɔnɔ school lɛ, ojɛ Mamfee Sɔlemɔ kɛba Gɔnɔ school lɛ, junction mli lɛ ni Ofori Mat hɔɔ nii yɛ, obaana akɛ bui komɛi kamɔ gbɛ tɛ, nɛkɛ bui nɛɛ atsu he nii. Nyɛ ŋjɛ ma mi ba ni na akɛ shi atsu he nii, ŋkɛɛ, oh wow, this is beautiful. Mɔ fɛɛ mɔ ni nine yɛ nitsumɔ ni atsuɔ nɛɛ, ŋkɛɛ Yehowa ajɔɔ lɛ. Ni enitsumɔ kpakpai ni etsuɔ fɛɛ aya nɔ eha lɛ. Nibii komɛi nɛkɛ ni esa ni a-solve eha wɔ. Mɛni hewɔ ni i-praise-ɔ mɔ? Mi praise-ɔ mɔ because jeee ŋmɛnɛ nɛkɛ bui nɛɛ jɔlɛ jɛmɛ. Nɛkɛ bui nɛɛ ekɛ problems pii eba. Kɛ trɔtrɔ drivers baayɔse anɔkwale, kɛ private car owners baayɔse anɔkwale, kɛ gbɛ use-lɔi, ŋtsɔɔ commuters baayɔse anɔkwale lɛ, nɛkɛ bui ni jɔlɛ gbɛ nɔ nɛɛ eha wɔ naagbai pii. Beni driver lɛ kɛ amɛ mirror shɔ amɛ because mɔ fɛɛ mɔ taoɔ ni e-dodge bu lɛ. Beni motobii kɛ amɛnibii bɛ tɛ mli ni amɛmpla, beni gbɔmɛi adesai ni amɛle gbɛ amɛnyɔnyɔi mli ni amɛmpla lɛ, jeee ŋmɛnɛ eje shishi. Eje shishi etsɛ. Nyɛsumɔɔ akɛ a-report, a-report, shi this time around lɛ, atsu he nii. Mɔ fɛɛ mɔ ni nine yɛ nii nɛɛ mli lɛ, ŋkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Ebɔ mɔdɛŋ ni etsu nibii komɛi nɛkɛ eha wɔ. Ena nuu yɛ ŋwɛi akɛ nakai problem lɛ eko yɛ Twiblɔ gbɛ ni nɛɛ hu a-solve he nii. Recently lɛ, kɛ otee Teshie Cold Store bus stop lɛ, nakai jɛmɛ bus stop lɛ ehiii kwraa because kɛ dɛŋ ni jɔlɛ yaa nɔ ehiii shi ni na, itsɔ jɛmɛ hu ni ana akɛ asaa. Nomɛi ni wɔtaoɔ ni eya nɔ lɛ, joo kuku ni wɔtswa he adafi because nibii bibii komɛi ni esa ni afee ni afeee lɛ. It is commendable. Wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔkɛɛ nyɛtsu nɛkɛ maŋ ja nitsumɔ nɛɛ ha wɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni nine yɛ nitsumɔ ni atsuɔ nɛɛ mli lɛ, ŋkɛɛ yiwaladɔŋŋ. Nyɛ ŋjɛ ma mi miba ni ŋshɛ jɛmɛ. Ena miishɛɛ waa ni mibɔ mɔdɛŋ ni misha, misha. Koni at least lɛ, matswa he adafi maha maŋbii ni tsɔɔ akɛ Teshie Plug lɛ, nibii ni yaa nɔ yɛ Teshie mli lɛ, no he wɔyɔɔ. Nibii ni yaa nɔ yɛ Teshie mli lɛ, no he wɔyɔɔ.